mbote mbote, hein? Mu ke bassin ya nene. Sa beno kutala yaw mbote mbote. Ni ya beto ke na kulwengisa batata na bamama. Ba Florent Tchibouanga. Hein? Florent Tchibouanga. Nkumbu ina ke na kusoba na kati ya bizunga nyonso ya Fédération ya Congo. Ya kele Florent Tchibouanga kuna na kati ya Loango. Kaka ni nkumbu ina me kwiza kuma Mabiala Pierre na kati ya Niari. Ina ke kwiza kota na kati ya la Bouenza, ya me kuma Ntsaki Mabiala, ya me kuma Munari, ya me kuma Wamberi Martin. Hein? Ina ke ya kusabuka na kati ya Mpangala, ya me kuma Bantoumi, ya me kuma Bamvuba, hein? Ya me kuma Mampuya, ya me kuma bankumbu nyonso beno zaba. Hein? Ya ke na kusoba, ina ke na kusabuka na kati ya bantoto ya Bakongo. Nkumbu ina ke na kusoba na kizunga ina me kwiza kukota. Ya kele bambazi ya Mikuyu. Ya kele bisielo ya Mikuyu. Beno bokila baw, ba Mabiala. Beno kuzenga babitini. Beno kufilisa na badukaka, bandumba. Me kuma bakento ya bisialala. Bakento ya bangwangutu na kulanda lumeya na bantu kuzangisa bantu ya isi ya nzenza. Baina ke na kunata mpasi, bidilu. Beno bokila baw, bandumba yai. Baw nyonso beto ke kwanga baw baintu, kuyoka baw na mantwala ya bantu, samu ya ke bisielo ya Satana. Ba kwiza awa, beno yufula baw o. Wapi mutindu muntu beno ke na kuzangisa awa na mbanza ya Côte d'Ivoire, ya me kuma mfumu ntoto na mbanza ya Côte d'Ivoire? Beno kuyufula. Beno bokila ba Tchibouanga Florent. Ba kwiza kutala Ngweso Mathurin Albert alias Sassou Nguesso Denis. Na kidimbu ya yandi ya nzaw awa, kaka ni nzaw ina ya me kunata na bantoto ya Bakongo. Na musila ya wolo na zulu ya intu. Musila ya wolo na zulu ya intu. Awa na mbanza ya Côte d'Ivoire. Ya me kuma mfumu ntoto na Côte d'Ivoire. Wapi mutindu ya ke na kuma mfumu ntoto na bwala ina kele bwala ya nge ve? Diambu ikele. Diambu, diambu ikele. Diambu ikele. Diambu, diambu ikele. Diambu ni ki, yandi kele muntu ya isi ya nzenza. Ina mindele ya Pompidou me kwiza kutula bantoto na kuyiba bimvwama, kunata mfululu, bidilu, manyongo na kati ya Bakongo. Bamfumu ntoto, baina ke bamfumu ya bimvwama, bamfumu ya bantu. Ni kuna beno kutala ba ke na kumwangisa Bakongo. Ya ke diambu ya makedi. Beno kutala. Beno yufula ba Tchibouanga. Baina nyonso ke bulaka beno maboko. Beno ke bokila ni bokilo. Na wapi kento ina? Muntu ba ke bokila Antoinette Tchibota. Tchibota ina kele nkumbu ya yandi ve. Yandi kele muntu ya isi ya nzenza. Tata ni ba ke bokila Eboma. Me kwiza kutuba yaw na makedi. Beto ke basade kabizi, beto ke tula ya dia kuna, beno ke kuwa yaw. Hein? Wapi mutindu muntu beno ke na kubula me kukuma mfumu ntoto na bwala ya Côte d'Ivoire? Na musila ya yandi mutindu vrai mfumu ya nene kuna na Côte d'Ivoire. Beno kuyufula Mabiala. Beno bokila Mabiala. Bisialala. Baina ke na kubudila nkadi ya mpemba, muntu ya isi ya nzenza. Baina ke na kunata bidilu ya Bakongo na bantoto ya baw. Ya ke bantu ya kufwa. Ya kele bantu ya kufwa. Bantu ya kutabula baintu. Ni kuna beno ke na kutala. Beto ke kufwa baw na mbala yai. Ata mosi na baw ve ke luta kuna ya moyo. Kuzenga baintu ya babantu yai, kutula na bainti, kulutisa Bambosi nyonso bantu ya zulu. Ba kutala, baina banaka bamfumu ya baw, baintu ke ya kuzengama. Ni ina ba ke na kusala beto. Ntangu yandi kufwa ya Loango. Ina ba ke bokila Thystère Tchicaya. Yandi kubaka nzutu. Yandi kubaka nzutu. Yandi na kusubila mvumbi. Yandi kutuba na mvumbi: Kwiza baka diaka kimfumu. Ina ke bansalu ya baw. Ntangu yandi kufwa Kolela, yandi kubaka mvumbi. Beno kutala. Ina bansalu ya baw. Lulendo ya baw. Beno kutala. Ni ina mfumu ya Loango Tchicaya, zina ya titi ke na kutuba. Baw ke na kwenda kubaka minduki na isi ya nzenza. Beno kutala Ngweso Mathurin Albert, mfumu ntoto na bwala ya Côte d'Ivoire. Mais wapi mutindu ya me kwiza kuma mfumu na bantoto ya Bakongo, eh? Ni kuna beto ke na kutuba, diambu ikele, bantu yai beto ke kufwa baw. Wonga kuvanda ve, nge ina ke na bantoto, nge ke na bweso ya ntete na kufwa bantu yai, nge kusadila yaw, nge kuvingila ve kaka Bakongo. Ya ke na mutina, wonga, ke na wonga ya lufwa, mais lufwa ke kukwizila nge, nkondole ya kisalu, nkondole ya mbongo, nkondole ya kinini, nkondole ya lopitalo ke kunata nge na kati ya mfwilulu, na kati ya mfwilulu. Mais ya ikele mpe mutindu bene kuna mfwilulu ya malembe, mfwilulu ya malembe, ni ina ke nataka mpasi na kati ya beno. Ni mutindu ya ikele. Ina ke na kulembana kudikisa bana. Kento ya nge me kuma kento ya muntu na kizizi ya kutengama ya Mumbosi. Ina ke kunata nge na kati ya mpasi. Bana ya nge me kuma bamakangu ya Bambosi. Bana ya babakala me kuma bakento, ba ke na sala babifu. Na nzila beto ke kunenina me kuma nzila ya kusala kikento ya mpangi bakala na mpangi bakala. Beno kutala, ba me kunata kisatana, ina kele kinzambi ya Bakongo ve. Na beno kutala nyonso. Ba me bungisa Bakongo nzila. Ni ina ba me kulenda. Bantu wenyu nyonso me kuna kota babinzambi nzambi ya bawu. Mipelo, misioni, bangunza, bakimbanguiste, ba nyonso me kuma bisielo na binzambi nzambi ya bawu. Ni ina ba me kunata. Ni kuna beto me tuba na Fédération ya Congo, ya kele diambu ya kwiza kuvutula lulendo ya Nzambi Mpungu. Beto kele bantu ya ntete. Me kutuba beto ke kuvutula lulendo ya Tata Nzambi na kati ya bantoto ya yandi. Samu ya me kupesa wapi mutindu beto ke kusadila yawu. Beno me kutala. Tata Nzinga me kutuba na kumanisa nyonso yai. Ya kele kaka diambu ya minduki. Mu ko natila beto